वैजापुर इंजेरे नावोर बापुराव रक्ता काड़की अनि नाते ननिके रंजोका सपनेके मुन्ने मती नावा दैवयो, मीवा दैवयो, जंगुबाईने सरवल कीता। इगे बान वातोन बान सिल्ले, बान भेटे माती बान सिल्ले। इतेके इद नाटनोर पाटलनगा जंगुबाई नेंगता, महाजनतगा जंगुबाई नेंगता, घटियनगा जंगुबाई नेंगता, अनि मा बाईकनगा जंगुबाई नेंगता। काड़की नेंड जंगुबाईना पाटा वारा इतेके फुकट आयो। जंगुबाईना पोरोल मुट्टा इतेके 1,00,000 रुपया सीते बगान मुट्टो। 12 देशना नौकन पुरचुल के वेलीसेर मनपन। बती नेंड इद नाटे मुत्तु कितेके भूमि 12 कोस बेगेगी मनंता, 100 कोस बेगेगी मनंता, येर निलंता, पड़ियंता, डोडो बगा मनंता, अगन येर निलंता। नेंड मीमट जंगुबाईना भक्तितगा मंदी किंदे नेंड जंगुबाईना पाटा मंता, जंगुबाईना ना रांदे जो। अदे साटी नेंड इद नाटे वायवाल, मीवोर पाटलाल पुण्यवान की वातोम। नावा खानदानी तुरांदे। अदे हाटी दरबार इर्तिट। दरबारतगा मी नाटनोर पाटलाल मोदल पेन। मी नाटनोर महाजन मोदल पेन। नंगन बय्ये बाबाल इत्तटकी। बापुराव इत्ते मावा मस्तर आंदुर, इद नाटे। बाई मनितेके मीमाट पुण्य। मंगल आंदुर, पाटलाल इतेके भगवंतले नालुंग ते घूमना पूजा कींतोर। ओरे पाहंडी कुपार लिंगाल। नालुंग कुमकुन तोस्तोर। नेंड इद जागातगा वातोम। ना तरसो मान जंगुबाईना कटोड़ाल। हेरे कुमरा कटोड़ाल आंदुर, गुरुगिर आंदुर, कटोड़ालगिर आंदुर। अनि नावोर कुमराल महाराज, ना तरसो मस्तरके वातेर इगे। ऊरकुन दान पेन बुद्धि सीता, टीचरके अंदी मोत्तम सारी येड़ी मंतेर। पूरा पोरोट मोत्तम, मस्तरके मोत्तम। नन्ना पूरा काम खराब कीसी, काली कुन व्यवहार कीसी, खराब कीसीकुन नम पच्चर मंतोन। ऊरकुन धन्यवाद, मा जातिता सेवा। अदे साटी ने सातर सुवातेने समदिरके नावा जय सेवा। वेल्ले वेहनु, बांधके किचकिच वासी मंता। बाकी किचकिच वाता, अदे साटी धन्यवाद मीकु। पण बसके तेरी पेनदगा वातेके नाकुन बता पूसकिंदी पूसकिंदी। बाईक बान मनना, दान बान मनना, अद गोटी बगान वड़कतेर। ठावा ये बती वड़कतेर, वेहमकी। समदिरके ठावा, बती कुलोज वेहमकी। अनि नेंड जंगुबाईना दीक्षा कुलोज मीक वेहंता सुद्धे मायवा। इद जंगुबाई दीक्षा वाटाट। मीकुन जंगुबाई सियूरतने वायक, नाकु भगवंतरा पाटला लबड़िन। सियू दियाने। मीवा मीक पेन वांता बती बान वान। मगा मंता। दोली किसे समरा समसले। बान मीकान मायने मेन मनवाल। रोक पासे तेलवा सिल्ले। पेन जरासिन मंता। मीवय रान मंता। मी इकान मंता। जंगुबाई बाबा आंदी ते निमेटेके। पाहंडी कुपार लिंगाल बुरा आंदी वीरके। ते बगा डोडो मंता, अगा येर निलंता। बगा नेम नेकी मंता, अगन पेन वांता सुद्धा। इकाम पेन ने गिवा, नेम नेकी बगा मंता, अगा पेन वांता। बगा डोडो मनंता, अगा येर निलंता। पूरा बगा रिंक मनंता, अगा येर निलंता नी। पूरा कोइतुर मनते अगा निलंता नी। अंदले तिमी वरनार, भाई जपुरा प्रपो। जंगुबाई येंदार, येंदार, इद गोटी गोट किरा। बती पहानी इनंता। नेम नेकी बगा मंता अगा नना मंतोन इंता। नेम नेकी मंजे बतान। नना जरा दिन वेहंतोन। नना इसरीने चोकोट लागो बती नावा क्वांडी मत्तेके मा दीक्षा वाली। वराय दादा, वराय दादा ये पे पी करते। नाकु वड़कले गिसले, नाकु चोकोट मति सिल्ले। बती नेंड ऊर नाट हनवेके नाराज आनीर बापुराव इंजेरे। नावा दैवा मीवा दैवाते वातोन। अदे साटी नेंड वेल्ले वेहवकने, बसके ते दीक्षा वाटतेके वेल्ले वेहका बती, नेम नेकी मंजे बतान। नेम नेकी मंजे बतान, वो पाटा तेगिर वेहता बातो ना। नेंड बय्ये बाबा। बय्ये बाबन चोकोट मत्ते दुनिया चोकोट। रोता जोड़, रोता जोड़। अनि बय्ये बाबाना सेवा इत्ते। अब वानु पाहंडी कुपार लिंगाल, यादी त्याग तो अस्के वो पुस्तक आनु। सोरेना बायकोतुन माट उंदी पादा बायकोतुन माट। बय्ये बाबन पायमाट। बय्ये बाबन पायमाट। कल उंदी रोपो नेंगमाट। नेम नेकिते मंटू, हाटुमना सोई तिनमाट। बगत का सोई तुम खून माट। अस्के मीवा रोन नना जंगुबाई मनंतोन इंता। ने राजा बा सोतेके पांडांती बाई बता कींता। कोपयो बता करले कुल कैसे ये ले सींता मारसा। नंगा पाहंडी कुपार लिंगाल ताजमुरियन इटमाट इत्ते बुचा इत्ते मंत्रा। समदिरकुन हळू हळू ना पेंदगा गिन वसले। ताकवाड़कन मंता। ताजमुरियन इटवाल सिल्ले। बती इंके एमपीटीसीना बायको या सरपंचना बायको। तो सरपंच आंदा बाई। सरपंच ताजमुरियाल बातु पुटी मांतोर। पड्डोल पड्डोल लागतेके पड़ते। सरपंच बने। सरपंच मनीर, कलेक्टर मनीर। दूसरो जाति इतेका सुद्धा विचार कीम। अनि दूसरो डगुर आतोर डगुर आतोर। एमएलए, एमपीर, मिनिस्टर कोटनाक भीमराव, गोडम रामराव नावरन मत्ते। ओना बायकोकु ताजमुरियल सोनेके ताकसे सोंदु बारी आना आती तोन कोटनाक भीमराव। तेलेना ताजमुरियल मंतोर। ना मारसो ते मिनिस्टर बती, ताजमुरियल मंतोर इतेके मामरा सोनेके बारी आती वरना तरसितो कोटनाक भीमरावना बाई। ए तादमुरियाल मंतोर इतेके उमर ने तो मत कर रहे तो नहीं। गोडम रामराव पेरू, गोडम रामरावना, नागेशना बय्ये। ते अदे अक्कल पेन मंता। केंजा, केंजा। बगा मंता पेन, नेम नेकी मंता, हिकम डोल पासे सोनेके नेम नेकी सले। आड़ मत कल्लु नेके, जंगू बाई तनी कल्लु उंजी रे। बताई के बती उंदी गोष्टी राणा अटाकू बतंद्रा पाकली। कल्लु उंजी बोनरोन वाकी, बोनरोन सत्य न सायम मुचुक मनो। मीर मियो, नौजवान कांडीर मंतीट तुम मिया पाप लागर बाई। ने नावा बाइक सेलक मियाक, सोनेनांग हार केरा तयतोर आदु सार। सोनेनांग हार केरा तयतोर। नेंड पतन के मंता सोनेनांग हार। बारी सले इच्चोटो गुरि जाने। ते मावा नेम नेकी बाते माते यो। मावा पेन देवर सोडी तायो। पेनदा भक्ति सोडी तायो। अदे साटी मीक सोनेना। निम्मट बतल कम्मी। अदलाबाद बोना ते बरस खुले रही। अगा मंतोर बरस दे बीजा। चंद्रपुर मंता, नागपुर मंता। तान विचार कीम बाते भारत देशनु। मा कोयतुर तान विचार कीम, मिया पाप लागा। वेलोक काम तुंगतक मारसातिर मंतेर पकड़ी। वेलोक काम तुंगतक मारसातिर मंतेर। तेन विचार कीम। पाप लागी तो नहीं इंसान को। अरे वेयलोक सड़ा वाटांता, येर तुंगांता, वादांता, सोहांता, कपड़ी सुक्कांता, कुटांग पेरांता, कापुस पेरांता, ताला दुर दुर आंते। जहान तेरे मजे बरोबर। विचार कीम। अंतु सो ताकंता वेयलोकुन। बारी पैसा दियो। कुक्कु गुलवा केसी कोडा तचकुन बंगला ते उच्ची मनंता। आपले जंगू बाई। मा बयकना पाप लागर मा कोयतुरकुन। जंगू बाई बत्ते बाई ये। दया कीसी मारसातुन इतन बती बाईकी नावा। बतल बागा मंता इतेके मारसाना काल करना। बद बाई काल करंती बाई। ते कई मजे करी मत बती, टिकट आली के, मी मारसो पेन। मारसो गटकी तरांतोर, पेन तरांतोर। अदे साटी, मारसोना जरा तेरे, मोदल मोदल जन वाटे बती, तुम भी जास्ती मते, जास्ती मते, जरासी हीम तिन तिन, तिन तिन की मते, दुसरा जाति वाला आंतोर। दुसरो बांधने के, चूड़ांतोर, दोन मुने के, तुम दिया लगा सही, खत्म। चलो, दोन मुने काम करेंगे। वो इते मंतोर नीवा। इते मंतोर। बती, गडगुडा वासिकुन, कल उंजी वातेर बाहन करंतीर, काल करंतीर। तो कौन से मान तो अगला बात है? बोना काल करकीट। अदे साटी दया कीसी निमेट मारसाकिरा। कांडीर पेडीरा पाप लागा मा। विचार कीम पाटली कोटली मत नाटनु। इदे नाटनु सले, भारत देश ते पाटली कय जोड़ी किंतोन। कटोड़ाल मंजे पेन, मा धर्मगा पाटलाल मंजे पेन। बती रयतुन सुलाट, बाईकुन सुलाट, मोना वो पटेलगिरी कीमट, मोना वो कटोड़ाले आयमट। मा धर्मदा कटोड़ाल इते भगवंताले। पेरसा पेनदोर कटोड़ाल, भीमल पेनदोर कटोड़ाल, हेलेकुंद्रा कटोड़ाल, ऊरा काल करना। इव नावा हेवली गोटी नन लिया। दया कीसी निमेट, बापुरिटा नौजवान मंतीट, मिया कय जोड़ी किंतन, बय बाबन पायमाट, तिजर पाती तो, रांग सींतोन बती, नेटाल बय बाबना सेवा कीम, मीकुन जंगू बाई वांता। अनि बय बाबना सेवा कीयो सिलेके, बदे पेनदगा सोन मीकुन सत्य नते। दया कीसी, मिया कय जोड़ी किंतन, कागुत करियार बतांग की, कागुत करी तोत्तो, कागुत करी सिन मत रहनी। इद हैदराबाद बोना? हैदराबाद बोना? कोयतुरा। अद मंते कोयतुरे। भूपति राजाना, भूपति राजाना। तान बदल कितेर, गोलकोंडा लाई कितेर। हैदराबाद लाई। मने, मने मी वैद्यपुर तुंगी पूना। दया कीसी नन मीकुन बता रांग सींतन बती। नन मी सेवा किया हाटी वातन। जंगू बाई मीकुन चोकोट किया बुचुक मनो। ने जंगू बाई मोर पास का की, मोर खराब आया बुचुक मनो रा। विचार कीम। मीकुन रांग सींतोन, बारी रांगांतोन। नावा सेलक मियाकन तिंजे रांगांतोन। नावा तादाल तमुर मिया रांगांतोन। बारी रांगांतोन, मी काल करंतोन। मी कांडी चोकोट मंदनी, मी पेडी चोकोट मंदनी, मी जिंदगी चोकोट आयार, भक्ति चोकोट आयार, ते नाक आशीर्वाद सीकी। निम्मे चोकोट आयो, सत्य नन चोकोट आयो। तेना नदेन साटी, कय जोड़ी किंतन, नौजवान कांडीरो मी फर्स्ट काल करंतन। बय बाबन पायमाट, नेम नेकी बगा मंता वोन बाक्सर मंतेर, गरीब गिर मनीर, बती ना पेडिन, बूती तची पिसिर, बती कल्लु उनवोन सीका इंतेर। उनवालकी बती इंतोरे। उनवाल नर बाबू। ना बे, वो तले ते उंटोर। बती, ना पेडिन उनवोन सीका इंतेर। पूरा डुबी ताकिन। दया कीसी मीकुन, दया कीसी तेना जर चोकोट लागो। बापुर हेंदक बात है ना। तेना अधिक सवाल टिक लाका। उंदी ते दिया। ईन मीरी बात के। आज के नाकु चोकोट पूछ की। अदे बापू, ये नने वेले वेहकन। बती मारसोना नाड़ीताल काल करना। नन नीवा काल करंतन। हाँ, बय बाबनांग काल कर। ये नौजवान कांडी, बय बाबना नाड़ीताल काल करना। मल्ला वाते नन पूछ किंतन। बचवीर मारसोकना काल करतेर। अनि बचवीर बार कल उंजी वातेर। केंजा, केंजा। अदे साटी जंगू बाई रायताल गोंडी तल मीकु इच्चोर सियार पंडार। अद बने तिरुपति सोट पंडरपुर सोट। मरी मारसोना काल करे पता नहीं। बातांगे सले। अदे और संदेश नावा। इगा तो दीक्षा वाटतांग बाइक। खूब गजब ने वाटट। मस्त कपड़ींग मनंता। इतना की कुन के साथ। माकुन गाटो कीसी सीमट बती। तो बती केंजा लेवर। अदे साटी संदेश नावा। जय सेवा। जंगो लिंगो। पेरसा पेंदुन, पेरसा पेंदुन, हनुमंतराव महाराजुन जय सेवा।